Lon de la, mo du ka fo Isa nye ko a dunyọ che Lazara be jangalo. Isa ko ai nye, jangalo mena ban tena kela saya le. A keto Ala magbiriya ko le, ko sa Ala denje fana magbiriya i solo ka bia ma. Wa Isa na Lazara ya jangalo ko me me kela, a tee jolọmẹnọ, a ka to ye ka tele fla ke. Wo kọ la, Isa ko a karanaden wu nye, mo dunyọ che Lazara be sunọ. Wa n wato a la kunu na. A karanaden wu ka jabi wo lọ ko, mo kundi, nya e sunọ le lọ, a la wulitọ le. Wo fo ai bolo, Isa ka lagbe ai nye ko, Lazara be sa. Nzawani ai ta fan ne lọ, ka fo nde te ye, ko sa ai dengereya. A mo wa fe lọ. Isa seni Lazara fe so wati me, wo ka soro a su tebe tere nani ke kabulu kono. Sangasila jama ba te a bo na. Mata na me me kela ko Isa ye nala, a ka wa labe ya lọ. A ko Isa nye, Ngundi, i tebe ka ya no, ndo che te tena sala. Wa nga lọ ko hali sisani, nyi ka Ala de ko su su la, a kete wole kela i nye. Isa ka jabi ko, i do che wulitọ kotuni. Mata kwa nye, nga lọ ndo che wulitọ kotuni, fule wu la wuli lon, dunia laban lon. Isa ka jabi ko, ne le fule wu lawuli bwa le, ani nimaya di bwa. Nya mo mo ka dengereya ma, wo ti toto nimaya le lo, hali nya ka saya ke. Nya mo mo ka to a ni la ka dengereya ma, wo ti tena sala. I dengereyani wo ma? Mata ko, Ngundi, mbe dengereya ka fo i le le masa tomaseni ne, ani Ala denje, me lahe tani Ala bolo. Mata ka ta fo a do musu Mayamu nye duunọ, a kwa nye, kamo be na i kili la. Mayamu ki wuli telemani ka bo. A ti sangasila wu kono ko Mayamu wato sangasi dia kabulu dala. Mayamu ki bili Isa sen goro ka fo nye ko, i tebe ka ya no, ndo che te tena sala. Isa na Mayamu ni jama be kasitola ye me kela, ale fana ni ka kasi. A ka i manyininga ko, ai na su do na mini? Wo ka solo, ai tebe Lazara su do kaba wo kabulu le kono, ka da tun kaba kulun ba de la. Isa ka i jamali kwa ye kaba kulun bo kabulu dala. Mata kwa nye, Ngundi, a suma boto, kamasoro a tere nani na le bire kabulu kono. Isa ka jabi ko, ma fo i nye ngo nyi ka dengereya, i kete Ala la magbiriya i ye na? Ai na kaba kulun bo me kela kabulu dala, Isa ka nya lajere sa ma ka fo ko, Va, ne baika bola i nye, kamasoro ye nga me na. Nga lọ ye nga me na wati be. Wa ne me fola ka be jama me ya ko le ma, ko sa ai ye dengereya ka fo i le na njilaya la. Wo fo Isa bolo, a ka ka nabo ba ke ko, Lazara, bo chene ma. Wo ke, che sani ka bo kabulu lo, a mamolomoloni kasange la. Isa ko jama nye, ai kasange bo ma, e wa. Wo lon na, mo siama ka dengereya Isa ma. Isa na me me kela ko Lazara be jangaro, minde na kela a na ta ko mabla la? Isa na fola ko, ne le fule wu lawuli bwa le, ani nimaya di bwa. Nya mo mo be dengereya la ma, wo ti toto nimaya le lo, hali nya ka saya ke. Ka be Isa ya kuma wo ma, a se jeti nye ka nimaya di fule wu ma? Isa na kuma me fola, ani a na kabanango me kela, wolu na hakili minde dila a kalanaden wu ma? Isa ya kuma wo lo, a na lahe minde tala? Lahe wo tani jeti wu nye? Talikulu me hakili minde dila mo ma, ka be mo tama nya ma Ala nya koro?